གང་གིས་ཐུགས་བརྩེས་ཉེར་བཟུང་ནས། ལྟ་བ་ཐམས་ཅད་སྤངས་པའི་ཕྱིར། དམ་པའི་ཆོས་ནི་སྟོན་མཛད་པ། གོ་ཏམ་དེ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཞུས་སེ་ན། ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའང་བཞུགས་པའི་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་གཙོས་པའི་མཁན་པོ་ལྷན་རྒྱས། དགེ་བཤེས་ལྷན་རྒྱས། འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་ལྷན་རྒྱས། ཡང་ཚོགས་པའི་ཚོགས་གཙོ་བཀྲ་ཤིས་དབང་རྒྱལ་གཙོས་པའི་ཚོགས་མི་ཆོས་གྲོགས་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཟླ་བ་5་པའི་ཚེས་29། གཟའ་ཟླ་བ། ཕྱི་ཟླ་ཇུ་ལའི་ཏ་རིག་13། དེ་ནས་མན་ཌེ་ཞག་ཡི་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ཅིག་ཙ་པིག་བཞིན་ཇུ། དེ་ནས་ཡི་ཞག་ག་སྐར་མ་མགོ་ཤར་འདུག་ཇུ། འཕྲོད་པོ་ཆུ་རླུང་འཕྲད་འདུག་ཆུ་རླུང་འཕྲད་པ་མི་མཐུན་སྦྱོར། མི་མཐུན་སྦྱོར་བ་གཉེན་བཤེས་འབྱེད་ཟེར་རེ། འཕྲོད་རྒྱལ་ལ་མ་སྐྱོད་ད་ནོག་ཡང་རྟེན་འབྲེལ་འདུ་བྱེད། ཉི་མ་ཆུ་རྟ། ཉིན་སྤར་ལི། ཉིན་སྨེ་གཉིས་ནག་འདུག 29་སྐྱོད་པ་སང་དགུ་གསུམ་ཤིད་ཀྱི་གནམ་སྒོ་ནོག་གཤིན་པའི་ཤིད་སྟོན་ཟེར་ར་ཙོགས་དེ་ཟུག་འཛེམ་དགོས་ཤ་ཟིན་ནོག་ལེ། ཡང་ཀླུ་ཐེབས་མེད་པ་ནོག་ཇུ། མེ་ལྷ་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། སྦྱིན་སྲེག་དེ་ཟུག་སལ་མཁན་ཡོད་ན་མེ་ལྷ་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། དེ་ནས་དར་ལྕོག་སྤར་ཆ་ལ་ང་དང་ཡང་མར་ངོ་སྐྱོད་པ་སང་ཞག་རྒྱལ་ལ་མ་སྐྱོད་ད་ནོག་དེ་ནས་ཡང་ ཐོ་རེ་ཡང་ཆར་ཡོད་དེ་ནོག་མདང་ང་ཞུས་པིན་ཉེ་ཞ། དེ་རིང་ཆར་འདུག་ཉེ་ཞ་བརྟག་དཔྱད་བཅོ་མཛད། ཆར་པ་བབས་འདུག་མི་འདུག་ཞུས་སེ། དེ་ནས་ང་རང་རྒྱ་གར་ནང་ནུབ་རའི་མཇུག་གི་ས་མཚམས་ཤིག་ག་ཡོད། དེ་ཀ་ཉི་མ་ཚེ་རེ་ཆར་པ་ཤབ་ཤིབ་བཏང་འདུག་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཉེ་ཞ་བཞུགས་ས་ཧི་མ་ལ་ཡ་རི་ལྗོངས་སི་ཀིམ་འབྲས་ལྗོངས་ཟེར་ར་ཙོགས་ང་དང་འབྲུག་ཡུལ། བོད་མོན་རྟ་དབང་ཨ་རུ་ན་ཅལ་ཀ་རུང་ས་བཞུགས་མཁན་ཀུན་ནིས་བརྟག་དཔྱད་མཛད་ན་ཀ་ཏོ་ཐོ་རེ་ཡང་ང་དང་ཆར་འདུག་ཇུ། ཡང་ཆར་པ་བབས་ཤ་སི་ཚོད་ཡིན་ནོག་ལེ། བརྟག་དཔྱད་མཛད། ཐོ་རེ་ཉི་མའི་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་རི་སྐོར་ལ་བསྡུས་པ་ཞིག་ཞུ་སེན་ཇུ། ཞིབ་ས་ལི་ཕི་རང་རང་ཡུལ་ལི་རྩིས་པ་དབོན་པོ་རྣམས་ནང་འབྲེལ་མཛད། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ།